भाएं यूसुफ जेला च हा, पर परमेसर उत्थें बी ओह्दे कन्नै गै हा, ते ओह् जेह्का बी कम्म करदा हा, परमेसर उसी हर कम्मै च कामयाब बनाई ओड़दा हा। ते दिक्खो, ओह्दी कैदें दे दिनें च केह् होया कि मिस्र मुल्कै दे राजा दे दʼऊं कर्मचारियें राजा दे बरखलाफ किश जुर्म कीता, जेह्दी वजह कन्नै राजा उʼनें दौनीं गी उस्सै जेला च बंद कीता कि जिस च यूसुफ हा। इक राती उʼनें दौनीं कर्मचारियें इक-इक सुखना दिक्खेआ, ते भ्यागा उंदे मूंह् ढिल्ले हे। यूसुफ ने उंदे सा उंदी परेशानी दा कारण पुच्छेआ, ते उʼनें गलाया, "असें इक-इक सुखना दिक्खेआ ऐ। असेंगी अपने-अपने सुखने दा मतलब नेईं पता ऐ।" फ्ही यूसुफ ने उʼनेंगी गलाया, "तुस मिगी अपने सुखने दस्सो। परमेसर गै मिगी सुखने दा भेद दस्सने दा वरदान देग।" तां दौनीं जनें अपने-अपने सुखने यूसुफ गी दस्से। यूसुफ ने पैह्ले गी गलाया, "तेरे सुखने दा एह् मतलब ऐ कि त्रʼऊं दिनें मगरा राजा तुगी तेरी नौकरी बापस देग।" ते दुए गी गलाया, "त्रʼऊं दिनें मगरा राजा तुगी मरवाई देग।" फ्ही जिʼयां यूसुफ ने गलाए दा हा, उʼआं गै होया। जेह्का पैह्ला हा, उसी अपना कम्म ते दर्जा बापस थ्होई गेआ, पर दूआ माह्नू मारी दित्ता गेआ। जेह्का कर्मचारी सजा सा बची गेदा हा, उसी यूसुफ ने गलादा हा, "अʼऊं बेकसूर आं, इस करियै जदूं तूं राजा कश बापस जाएं, तां मेरे बारे च राजा कन्नै जरूर गल्ल करेआं।" पर ओह् यूसुफ गी भुल्ली गेआ। किश चिरें बाद राजा बी दʼऊं सुखने दिक्खे, ते ओह् बी बड़ा गै परेशान होई गेआ। उस बेल्लै उस केईं ज्योतिषियें गी बी सद्देआ, पर उंदे चा कोई बी सुखने दा मतलब नेईं दस्सी सकेआ। फ्ही उस कर्मचारियै गलाया, "हैं, अʼऊं ते भुल्ली गै गेआ। जदूं अʼऊं जेल च हा, तदूं अʼऊं इक ऐसे माह्नू कन्नै मिलेआ, जेह्का सुखने दा मतलब दसदा ऐ।" उस बेल्लै राजा झटपट यूसुफ गी सद्देआ ते गलाया, "केह् तूं मेरे सुखने दा मतलब दस्सी सकना ऐं?" यूसुफ ने गलाया, "सुखने दा मतलब ते अʼऊं अप्पूं बी नेईं समझाई सकना ऐ, पर परमेसर गै मिगी दस्सग। तुस मिगी अपने सुखने दस्सो।" उस बेल्लै राजा अपने दमैं सुखने उसी दस्सी ओड़े। यूसुफै राजे गी गलाया, "तेरे दौनीं सुखने दा इक्कै मतलब ऐ। परमेसरै पैह्लें गै तुंदे उप्पर एह् भेद प्रगट करी ओड़ेआ कि ओह् केह् करने आह्ला ऐ, ते उंदा मतलब इʼयै ऐ कि अगले सत्तें बʼरें किते इस मुल्कै च बड़ा नाज होना ऐ, पर ओह्दे बाद औने आह्ले सत्तें सालें च बड़ा काल पौना ऐ।" फ्ही यूसुफ ने एह् सलाह् दित्ती कि राजा गी इक समझदार माह्नू चुनना लोड़चदा ऐ, तां जे ओह् औने आह्ले कालें दे बʼरें किते नाज किट्ठा करी सकै। राजै अपने सलाहकारें कन्नै सलाह् कीती कि की नीं यूसुफ गी गै एह् कम्म सौंपी दित्ता जा। उस बेल्लै राजै यूसुफै गी अपने दरबार दे सारे बजीरें थमां बड्डे बजीरै दा औह्दा उसी दित्ता, ते इस कम्मै दी जिम्मेवारी बी दित्ती। ते दिक्खो, जिʼयां यूसुफ ने गलादा हा, उʼआं गै होया। इत्थें तकर कि एह् काल अक्खियें-बक्खियें दे मुल्कें च बी फैली गेआ, ते उत्थुआं दे लोकें गी बी मिस्र च यूसुफ कश नाज लैने किते औना पेआ। इʼयां परमेसरै यूसुफ दा ख्याल रक्खियै उसी जेला चा कड्ढियै मिस्र मुल्कै च बड्डा बजीर बनाई ओड़ेआ, ते परमेसरै उसी बड़े लोकें दी जान बचाने किते इस्तेमाल कीता।